Kwape abu apugan odukokinai ituŋa luoibuga Soroti esokoni kanu aikeun epone loaijar, lulem erasi agwelanarak kotoma osokoni kesi amonyutu, kanu ebe ademakinere kes aiboisio kec. Agwelanarak luapol anyunyura noi kesi amonyete, itorontos eipuga ele sokoni, ebe kesi aridaki kesi noi. Isaac Auta, ediopet kotoma agwelanarak, ŋesi etoronit apolokitok aikoro aiboisio kotoma osokoni, ebe lokonyata kesi noi. Asekenye, ŋes iŋaranit akorio na ilokaps. Konye ŋes erai ituŋanan yen erai ationis na epol noi. Eyaun akira lailo da inyakar bes laije. Ido ibore na epol yen itakadikisio. Ebuni aiwadik ituŋa luamam ete osokoni. Ojalait esol ijo sokoni. Isol ijo akeda papulai, idauta aiwadik akeda apugan, mam euta ainaini apapulai, ainaini lokaps. Ituŋa luaswamaka bobo oofisen ŋes eutas aitamaras ilokaps aŋina. Nes ibore yen erona kere. Ido yenai do sabuonokin be takani cabo de eofisaran sisi da ejai akiro, mam kes eutas aitekiŋar adio action. Iinanikisio kes complaints and iinanikisio kes references lu ibora lu iswamasia ŋina, konye mam action eut aitekiŋar ituŋanan lo eyaut ationis na epol na ejai osokoni kwana. Ido ilipit bon be apugan iŋarakisio, ikotos asei osokoni aŋun olemar ejakait because administration aitet osokoni aŋun. Thomas Ebu Ajua agwelanaro nece kotoma osokoni, ŋes abala da bon ebe erasi kes ageunak esokoni, konye emikar kes aboisio kec. Temasi egurup lu itejejen, erai ituŋa lu egeus agwelanar iseker kabine esokoni lo Soroti je enyamakin. Do lu ipu otoma kes lu mam edumutu aboiso. Sokoni aboiso da, adukio daun. Akalu na tisa los adumun aboiso, aponi imikarais aboiso. Olimunai be landlords, landlords, do si ice lu mam abina ajaas kede itogo, aponi olemaras awai. Ŋala oso be moi lapaŋol, lapaŋol kwe, moi lapaŋol, lapaŋol kwe. So akiro ŋun kere ibunit ne aboŋoboŋ, aboŋoboŋ, mam apot adumut aboŋokinet na abeit. Ejai ituŋa lu mam aras agwelanarak asekanen, konye iwaŋ so be ejaas olokap, do mam itapas auda. Edol aboŋ nosokoni agiri ituŋa lu sona wasia. Ijai so neni tai, iwadikai ituŋa lu lemam amete osokoni. Ewadikai ituŋa kere lu lemam amete osokoni. Konye so lijo osokoni, mam ecamut ewadik iso. Do bikoni nen, nepe nenesi tosomasi kosi idwe. Now that the exercise is almost coming to an end, those people that you see here are in their own lockups that they are denying to register in the names of recovering other lockups for those people who did not get the lockups. Konye Edamalia Sekenye apolokito nakorio naboisio kotoma osokoni, ŋesi otoma osimu abu opege be mam ŋesi ejen akiro ŋun. Epote agwelanarak lo main market idiaros o ofis kia RCC ebe ademakini kesi lockups naigwelanatar kesi. Ido emonyete luipu ebe ijo ŋes irai naipolokit akiro ŋun keda lapolon iriabat. I don't know what you're talking of. I'm at school. I've brought children to school. I'm not in the market. I don't know what is happening. We wanted to get your comment about this. Now I don't know what is happening. I'm just hearing from you. We are resuming work, I think, on Thursday or Friday, so I don't know what you're talking about. Eutas agwelanarak ludo memukete eutas ecelet ibe ademakin kesi akes aboisio nuda egwelanarak. No, I don't know, because by the time I left there yesterday, there was no problem. Which people are there? Agwelanarak lo main market ludo egis. No, bro, because when you say agwelanarak, it's generalizing which people, which category. You find out from them, I will go. Because I'm among a jail also, me for fun. Then I come back, I'll be there tomorrow. Eh? Not sure that market are so political. Eh? Anybody takes up a scenario and creates, I don't even know what's happening. I'm just here. Ejaŋun da RCC eibuga Soroti, Peter Pex Park ŋesi abala da bon ebe ekotokin kwana agwelanarak aiboikin keda apolokitok esokoni kanu aitemokin akiro ŋun. My office is not an office of first instance. If they have any grievances in as far as allocation of lockups is concerned, they should originate a memo to the city clerk and city clerk copy to me and copy to the mayor of the city, and then we shall attend to their grievances. Kanuka TV East, Alfred Atuau, Kobuga Soroti. Kosa ni leadership sokoni Naba aja kere consist mu kere ilipit iso ja abunere Soroti atipe.